Maksudnya tuh lebih peka kaitu nah, sudah makan lah balum, jadinya nih nah lah anu ulun turun nah, menukarakan makanan. Nah, manis kalo lih. Satu toy kan, wangi jua. What's up, ketemu pulang kita cuy, anjay, di konten reaction yang hungang, alik, alik, alik. Oke, buhanmu di sana santuy, enjoy, santai, buhanmu jangan manggas lah, jangan mengupal jua. Apa kabar bubuhanmu di sana? Bagus aja kalo lih. Tapi aku nak betakun di sini dulu nah sebelum mulai ke videonya kaitu nah. Buhan ikam tuh rukun apa? Harat pada aku kah isapan? Harat pada aku kan, maksudku tuh ya kawa aja kaitu nah, model anu kan. Ya, namanya gua nggak ada jurusan lu biar bandel. Ya aku bingung, kawan ai. Ih, opening ini apa isinya, kaitu nah. Pembukaanku ini model memberang aja masih, ya kawan ai, banyak bacot aku nih. Oke deh, ya kalo lih. Kita langsung ke videonya aja, kawan ai. Let's go. Nah, deh kawan. Hello kah? Ada. Sakit begini. Wah, aku bisa jua dangdutan, kawan ai. Cuman kaya ini napa habar nah, kandal muha di depan kamera. Ih, galau kah? Jangan tapi dipikirakan, kawan ai. Menyakiti kapala, ya kalo, lebih berukuan kita di sini nah, rikit buhanmu di sana jua. Hanya video pertama begagalauan deh, jangan, jangan. Jangan galau, kawan ai. Ih, santai aja muhanya. Nah, apa pulang ini? Lawan gua sini solo. Oh, asik. Anjay. Oke. Oh, ini nah, model taganal anu waluh. Ada pohon waluh kan apa, kada tahu ai. Oh, taganal lah. Ih, model nang kancang kan. Kan baju kekurangan kain modelnya. Cuman marganya nih urang Banua kah lain kah han. Jangan tapi beigal anu, ding ai. Ih, rokok pina nang anu beurut kan bulik kan. Bukannya nggak mau pacaran, ya. Cuma gini, gua nggak mau nyakitin hati seseorang dengan kata-kata putus. Lebih baik sendiri, aman, terpercaya, dan terkendali. Asik. Asik, asik. Han, lebih baik sendiri, kawan ai. Ih, kada ada nang mengganggu. Jakanya aku bisi pacar, kawan ai, kada bisa, kada kawa aku mereaction nang kaya ini kan. Buhanmu nang jomblo tuh jangan sadih. Ih, kita sama, kawan ai, satu server, ya kalo lih. Sama pada jomblo kaitu nah. Bukan marga anu pang kada payu, bisa jua kaitu. 2021 nih model kada tapi musim lagi nang bepacaran tuh. Bilanya tak ada duitnya langsung dang. Tapi dah hanyar am dalam kamar, ya kalo lih. Kok tahu? Nah, ATM. ATM. Aduh, ATM. Nah, janda kembang. Aku aduh hebohnya nih, kam jua mangirim video tuh model ATM kayaknya nah. Paham ya kalo maksudku ATM tuh. Model kena ada nang hendak kugisik kaitu nah. Cuma bingung apa nang digisik. Bungas aja pang jua urangnya, model memberi kapingin kan. Han, kata jua mangacari pian, ding ai, jua. Kalo pina di anu buahnya sini, buahnya di sini, ding ai, model kada kataguran. Ih, keempat tolong mangacari kan, didatangi buahnya kena lalu model nang bedu-edu kan, nangis kan. Kairong larong nah. Kaliurun lah malam Sabtu itu. Malam tadi tuh aku ada bewarung. Ada bewarung pang jar malam tadi. Ada panjang kurihing kan sidin ini modelnya. Ayo pang bubuhannya nang bilanya mengirim video jua tu lo serta alamatnya kaitu nah. Ih, jadi nyaman tahu, kada salah aku nah kaya ini betakun-takun han. Nah, kaya ini nah, nah kaya ini panjang kurihing beliau kan. Kopi di belakang berinting nah. Ulahkan kopi, ding, jua. Han, supaya kuat kan mereaction. Udah tambus pulang kalo hayalan. Iya, ayo next. Halo kakawanan, hari ini ulun maulah video prank. Jadi nang ulun prank kena ulun sorang. Jadi kena ulun duduk, imbah tu muha ulun, ulun tampar surang. Jadi langsung aja ke videonya lah. Eh, jangan, jangan gen, jangan gen. Kena ngalih kan di YouTube. Betul tampiling. Napa gerang jua kau toh? Ih, anu kah? Menyeledril kah? Mamprank-prank kayapa pranknya orang lain, kaya itu cara prank tuh, tuh hai. Ih, humor Banjar kan. Cuman isinya nang kakaini. Kau kira lucu kah? Tabalik model nang. Oh, hungang. Kairong. Ada teh kawan parutnya. Aku udah katuju melihat pang tuh, buncit-buncit dikit kayak itu maksudku. Nah. Nah, leh, mayak sidin. Ayaha dingai, tapakai hari dingin. Oke, next. Kenapa gerang harus makan? Kenapa gerang makan terus tetakunan? Nah. Ini sudah makan lah. Ini mandi lah. Guring lah kasih. Kayak itu terus takunan. Wara ku bari makan nih kada. Nih coba betakun. Sudah makan lah. Nih ada makanan kena ku antarakan. Nah, kayak itu. Ini kada, menakuni wara. Ih, bujur jua. Pamamaian banget jua pian dingai. Cuman bujur pang jar inya nih. Kadang-kadang kan chat tuh aku dulu suah jua kawan ai. Sudah makan lah. Sudah mandi lah. Kada usah ditakunin nih gin inya mandi ai, makan aja, kada makan mati kan. Ih, maksudnya tuh lebih peka gitu nah, sudah makan lah, belum jadinya nih, nah lah anu ulun turun nah menukarakan makanan, nah manis kalu lih. Satu toy kan nuangnya jua. Aku tahu. Sesat. Nah, leh. Buah naga, naga, naga sidin kayak itu kan nadanya asik kan. Ih, bejual buah naga sidin. Ih, kada tapi wani aku kawannya nah maririk nang kayak ini, orang tuha kayak ini. Ih, loko betajuremba aku mbah maririk nih kena. Mudahan sehat aja tuh pian pamanai jua. Barajakian habis buah naga nih kan tajual han jua. Ih, yo ha. Oh shit. Nah. Ate kawan, lakinya. Karena mungkin beduit kawannya lakinya. Ih, bininya nang kayak ini teh. Kan, baru kan kadang-kadang tuh merasa dunia ini kada adil kayak itu nah. Model kayak apa yo kada sesuai lawan nang pemikiran kita kan. Nang kayak ini biniannya, lakiannya nang kayak itu kan. Bungas aja jua ya ha. Pamanai pian bungas aja jua, pantas aja tah mendapat nang bungas. Ayo ha, positive thinking aja buhanmu di sana jua. Mungkin beduit sidin, makanya dicangkali tuh begawi buhanmu. Nyaman muda bila banyak duit tuh kan, biar hirang awak tuh hai kam tetap nang ditarima urang. Segala sesuatu tuh muda kuncinya nang ini jua nang nyaman, ih. Kan kada jua pang maanuakan nang apa bah, apa istilahnya tuh, maanuakan ka duit tuh kada kawan ai. Maksudku tuh bila sesuatu ada duit, bila ada sesuatu tuh bila ada duit nyaman kayak itu nah, paham ai kalo buhanmu kan, kasut kada paham ya. What the fuck? Nah jua. Nah. Bungas pang kawan, aku akui gagah pang urangan nih. Cuman main TikTok. Lalu model wibawanya tuh kan hilang, hen. Aku parasaku kawan nih TikTok ini cocoknya san bibinian. Ih, mun lalakian main modelnya kayak apa yu lih? Ini menurut aku pang lah. Ih, menurutku bibinian nang cocok main TikTok nih. Mun lalakian ya nang model nang apalagi muha nang model bebaya mayu kan. Model nang menyumpah urang menonton hen. Nah, apa jua ngini? Di bumerang beruko jua siko umat bakupiah basaragam. Sakulah bubujur tuh hai. Beruko urang bila beruko tuh hai jua aku madahkan bubuhanmu sinah. Bila handak beruko tuh sudah bisa becari. Jangan masih menanai lawan kuitan hen. Kada kataguran buhanmu ni jua. Bila beruko tuh kawan ai, bila begawi kayak itu nah, maksudku bila sudah begawi hanya beruko. Jangan nang mangalihakan ini, menyamani sudah kada kawa han, mangalihi pulang, he what the fuck banar. Kenapa air mata dan keringat asin? Karena sebuah perjuangan tidak ada yang manis. Bujur jua kawannya, aku setuju aja jua, karena kawannya sesuatu yang, apa istilahnya tuh, sesuatu yang handak kita capai itu perlu proses. Nah, jadi modelnya tuh kita harus melalui beberapa tahap, istilahnya tuh ujian lah. Ya, sakulah aja kan kada mau model langsung lulus, mun kada menjalani dulu pusing, pinik dulu kepala jua. Mikirakan matematika kan. Jadi nang kakaya kita nih modelnya harus semangat kayak itu nah, begawi supaya kita tuh kawa mencapai yang kita inginkan. Bila banyak beduit kan sukses anunya, apanya, judulnya kayak itu nah. Bila sukses tuh lalu model kawa, iya, paham aja tuh buhanmu. Kawa model memilih nang langkar kayak itu nah. Kita nih jomblo nih model handak kawin pang jua, iih, aku gin handak ai jua kawan ai nikah, maksudnya lah, iih, lain kawin anu pang, nikah, nikah. Salah pandir kan aku nih. Ini benih nih. Bam. Di mana aku nyaman dan dihargai, di situlah aku mencoba bertahan dan berusaha setia pada satu hati. Ini kata-kata kawannya bila nang bebinian nih beucap misalkan lih, iih, ini kebanyakannya kada kayak ini pang, setahuku lah. Ya menurutku kebanyakannya kada kayak ini pang, cuman kada berataan pulang nih. Cuman nang bibinian wahini lah setahuku, ngini jua nah. Han, ya kalo lih. Hiih, kadada ngini kam parai. Maksudku bilanya sudah nang ini nih kada tapi tapakai lagi kata-kata nang kakaini. Tapi ada jua pang kawan nang binian tuh menerima apa adanya, ada ja jua. Cuman ngalih cariannya. Hiih, tapi mun nang bujur nang kaini lah, berarti dasar good banget, han, diapa lagi deh, good good banget. Nang beucap tuh sesuai lah, anu, isi hatinya lah. Jangan pandir wara jua. Nah, apa pulang nih. Ini naik nih ngai keluar. Es durian. Es campur durian. Eh, aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, waalaikumsalam. Lih. Nah, pulang nini, ya ampun, nini jua. Apa garang wadainya, ngaran wadainya jua kawan. Nah, ini aku hanyar tahu aja, hanyar melihat kawannya nah. Model wadai tuh dimasaknya bepanjang kan. Ih, bingung jua kita apa ngaran wadainya. Sidin jua model tasasambat nang kada-kada taingat ampun kai modelnya di rumah jua. Kasihan jua pang nini jua model latah kan. Ayu ha ni ai, mudahan panjang umur ja pian di sana. Iih, parajakian jua ya kalo lih. Nah, sakata ja kawannya kita nih nah modelnya. Aduh. Itu ja. Kata ibu, nakalmu cukup main motor aja, jangan sampai narkoba. Nah, aku serius ya kawan. Cuman di sinilah, amun kawa jangan pang kaduanya lih. Hiih, aku tuh kaya apa yo? Banyak banar aku melihat nang model di jalan raya tuh nah. Hen, jakanya ikam tuh main motor, main motor tuh kan artinya bejejampingan mungkin leh. Hiih, di pahumaan kah? Atau di anu lapangannya kan ada. Kada mau di jalan raya bubuhanmu tuh model bila di jalan raya kan apa yo risikonya tuh ganal kawan ai. Hen, ikam bilanya ditangkap polisi, dikiaunya kuitanmu, bersupan. Hen, baik mun nang kada taranjah kan mati kah? Baik mun nang banyak nang pahala kan buhanmu, iih, banyak dusa kan haro. Dicatuk malaikat model pakai nang anu nang nah jar malaikat. Bukan babi dan aku tidak buta, tapi cintaku padamu membabi buta. Anjay, slebew. Nah, hanya untuk mengejar. Nungguin ya. Nah, ini model ketawa model lincah nih nusianya kawan ai. Kawan nih hanya model kaya barber pinanya, pinanya lah, iih panjang kurihing jua ya ti. Siapa ja anu ngarannya, urang mana jua. Aku saja pang jua pede kan, iih. Yo ading ai situ, sarah pian haja. Aku bukan babi dan aku tidak buta, Jepang. Tapi cintaku padamu membabi buta. Anjay, slebew. Walau hanya untuk mengejar. Nungguin ya. Asik. Nah, model anu kan pas di tangan kaya itu. Aku nih model katuju, model pas-pas di tangan tuh kawannya Japanese kan. Heh, ih, aku tahu aja model nang slebew slebew aja kan karas kaya itu nah, keras kah pandir apa aku nih model kada karuan jua. Ih, buhanmu katuju nih banyak banyak bini-binian, aku bingung mereaksiin kalo nih bila aku banyakan binian nih. Hih, dicampuri lah mengirim tuh lawan nang lucu-lucu jua lawan nang terupdate kaya itu nah, nang cringe kah barang ai, ben jangan nang paanggapan bubuhanmu lah. Saranku di sini jangan mau dipaanggapan, bila paanggapan jangan gabung kan, cuman ngomong-ngomong nah. Nih, saragam nang kaya ini di mana sakulahnya? Adakah di banua kita maksudku tuh nih? Anu kan bajunya pina kantat kan, roknya pina. Tambah lagi. Nah, jua ada hai. Nah. Tarik, ding. Ah. Nah, pindik. Nah. Aku lalu model ada bejoget-joget tuh jua bawaannya karena iih, mungil kaya ini nah. Nih, nyaman diangkat kan. Bila anu kalo wae si anu kan apa siup kah maksudku tuh, kesamutan kah modelnya, betisnya tuh kan minta angkat, iih kaya itu nah maksudku kawan ai. Ya. Ah, karaokean deh ading. Lain ading nih acil pinanya ngini nah. Biji celak mata, eh celak mata ja nih tulis kaning tuh. Nah, anu nih, kacakan ke mic tuh model tembus hayalan jua ya kalo leh. Ih, model bepengalaman kan. Harat benyanyi jua pian ding nih. Iih, model nang anu kah apa saya, apa yo di apa nang karaoke itu apa lah yo, udah aku nah pinik kepala aku kawan. Ya kawan, jadi kita sudah untuk video tadi, ku harap buhanmu terhibur di sana dan yes kawannya, dan apa yang aku sampaikan, buhanmu udah belum subscribe silahkan subscribe dulu kan, jangan menonton wara. Aku saban kalian menyuruh nang kaya ini nah, lambat banar naik kan 500 ke atas nih, sampai 1000 tuh kan nyaman model aman, ih aman di anu kan kita model tambah semangat kaya itu nah, aku tuh model aku nyaman kan ikam sanang di situ ya kalo lih, jangan tetawaan wara, tetawaan kelakak-kelakak di-subscribe kada, di-sub dulu maksudku di-sub-sub kaya itu nah, kada ngalih kada kawan ai. Itu benar ya kawan ai. Ih, mungkin sampai sini aja video kita ya kalo lih, terima kasih buhanmu sudah menonton, see you the next meeting, bye.